Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс», студиын Александр Бикузин. Ма сярысь тодыны быгатоды туннэ сюжетысьтымы. Владимир Путин Россия улосъёслэсь выль быръем кивалтӥсьёссэс сӥлы кариз. Люкаськемъёс пӧлын вал Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов но. Вераськон мынӥз быръёнъёслы йылпумъянъёс но улосъёсты азинтон сярысь. Бусыосын азьланьтӥсько ю-нянь аран-кутсан но пудо сиён дасян ужъёс. Ува ёросысь Ленин нимо возёсын толалтэ фуражен шугъяськонъёссы луыны кулэ ӧвӧл. Ю-няньзы удалтэмын. Михаил Петровлэн «Вуж Мултан» романэз венгер кылын но потӥз. Берыктӥз сое мадьяр кылчи Иван Хорват. Берыктэм уж вуиз Удмуртие но. Соин туннэ тодматӥз ачиз берыктӥсь. Россилэн президентэз Россия улосъёслэсь выль быръем кивалтӥсьёссэс сӥлы кариз. Владимир Путин Москваын соосын пумиськон ортчытӥз. Люкаськемъёс пӧлын вал Удмурт Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов но. Тодады вайтом, куарусёнлэн кыкетӥ арнянуналаз Россиысь 82 улосъёсын пӧртэм ёзъёсы быръёнъёс ортчизы. 17-аз субъектъёслы тӧроос но губернаторъёс быръемын вал. Выль кивалтӥсьёсын кенешон дыръя вераськон мынӥз кунамы ортчем быръён кампаниялы йылпумъянъёс но Россия улосъёсты азинтонъя планъёс сярысь. Владимир Путин выль тӧроосты ӟечкылаз но оскемзэ вераз: соос улосъёсын азинлыко тыршозы. Озьы ик ӟеч но пайдаё кусыпъёс юнматозы президентлэн администрациеныз но Россия кивалтэтэн. Вань быгатонлыкъёссэс но кужымзэс сётозы улон-вылонысь ужпумъёсты сэрттон-пертчонлы, соослы дурбасьтэм быръисьёслэсь осконзэс быдэстон понна. Удмуртиысь экономикаын та вакытэ валтӥсь удыс — промышленность. Улосын поттэм ваньбурлэн ӝыныез, 48 процентэз, чапак промышленной предприятиослэн тыршемзылэн емышез. Со сярысь ивортӥз Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов Москваын экономикаез азинтонъя Россия министрен Максим Орешкинэн пумиськонын. Удмуртиын арысь аре будэ покчи но шоро-куспо ужбергатӥсьёслэн лыдзы но. 2016-тӥ арын соос 60 сюрслэсь ятыр вал. Предпринимательёслэн лыдзы йылэмъя Элькун Приволжск федерал улосын витетӥ интыез басьтэ. Округе шоро-куспо лыдпусэз со одӥг но ӝыны поллы ортчемын. Удмуртилы покчи но шор ужбергатонэз азинтонлы сӥзем подпрограммаез быдэсъяны но ужбергатон удыслы юрттэт сётыны мийым федерал бюджетысь 63 миллионлэсь ятыр манет висъямын, Элькун коньдэтысь — 34 миллион. Александр Бречалов верамъя, берло толэзьёсы улосын ужбергатӥсьёсын ужанъя сэзнэт выльдӥське. Кылдэ Удмурт Элькунэз азинтонъя корпорация. Калыклы быръёнъёс азьын сётэм кылэз одно ик быдэстоно. Сыӵе курон пуктӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов Элькун парламентысь выль депутатъёс азе. Трос ветлӥ ёросъёстӥ но гуртъёстӥ, шуиз тӧро, уж оскытаз пырон ужрадын. Ӵемысь возьдаськоно луиз азьвыл быръиськем муртъёс понна. Адямиосты оскытэмын, соиз но, таиз но ужъёс быдэстэмын луозы шуыса, нош быръёнъёс ортчем бере соос сярысь вунэтэмын. Таяз радэ озьы луыны кулэ ӧвӧл, куриз Александр Бречалов. Котькуд кивалтӥсь нырысь интые пуктыны кулэ адямиез но солэсь кулэяськонъёссэ. Пӧртэм ёросъёсын улӥсьёслэн туннэ асьсэлэн куронъёссы. Лэсьтылмы ке сюресъёс, школьный маршрутъёс, школаын тоже умойтэмесь соос и адями в основном курон шеван. Милям районын шевал адямиен куронэз уже газ карын да мар да, милям умой газифицировать каремын районмы. И ми та аръёсы малпаськом быдтыны ини газификациез. А вот туж куро сюресъёс. Агропромогетэз азинтон но валтӥсь ужпумъёс радын. Со понна нимысьтыз концепция кылдытӥське. Ужкагазэз туэ ик кутыны но улонэ пыӵатон борды басьтӥськыны ужпум пуктӥз Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Отын пусъем ужпумъёсты улонэ пыӵатыса, гурт удысын ваньбур поттон йылыны, гуртоослэн уждунзы будыны кулэ. 2020-тӥ арозь одӥг миллион тонна йӧл кыскон программа озьы ик ужалоз. Миллион тонна йӧл кысконъя программа гурт предприятиослы ваньбур поттонзэс азинтыны луонлык сётэ. Скал гидъёс пуктэм, ӟеч выжыё пудо басьтэм возёсъёслы субсидиос висъясько. Со юрттэтэз ас вылазы шӧдӥзы ини Алнаш ёросысь гурт предприятиос но. Буквально на днях басьтӥзы «Решительный» эштос, 400 йырлы, значит, скал гид лэсьтӥз вал со, субсидия басьтӥз, и «Палэп» хозяйство тоже 200 йырлы пудо гид, скал гид лэсьтӥз, тоже субсидия басьтӥз. Со туж бадӟым юрттэт луэ. В целом почти ӝыныез затратаос возместиться карисько субсидиосын. Нош бусыосын азьланьтӥсько ю-нянь аран-кутсан но пудо сиён дасян ужъёс. Ува ёросысь Ленин нимо возёсын толалтэ фуражен шугъяськонъёссы луыны кулэ ӧвӧл, ю-няньзы удалтэмын. Чабезы гектарысьтыз ог 25 центнерен усе, али йыдыез арало. Сӥзьыл, ӵуж бусы, корт батыръёс. Чебер сурет. Но гуртоосты со шум уг потты, бусы ужъёс ӝегало. Ува ёросын Ленин нимо возёсын ю-няньзы ог 65 процентэз утялтэмын. Кӧс аръёсы бусы ужъёс толэзь куспын быро ни вал. Туэ нош толэзь но ортче ини, уж ке тырмымон ай. Вазен сылыса улком кема, то что зоре. Так-то секыт араны. Котэн да, вож турым сюрылэ. Приходится азьлань-берлань ветлыны. Калленэн ужаськом. Возёсысь куать комбайн пӧлысь бусыын витез ужа. Юри кадь, туэ комбайнъёс но ӵем тӥясько. Вужесь ни комбайнъёсты? Ма, хоть кыӵеез но вань, тӥни «Акрос» но вань, выльез вань, «Лидаос» тоже, соос, ну, более-менее шуод кызьы выльгес шуса, ну, «Донъёс» тӥни пересьгес ини. Так что туэ тоже малпаськом басьтыны комбайн, луоз-а, уз-а, учком. Чабейзэс возёсын утялтӥзы ни, йыды кылемын. Кидыс кӧня кулэ люкаськиз, али кутсам ю-тысез фуражлы куасьто. Кеносъёсы бусыысь кот ю-тысь лыктэ, кӧс куазь дыръя солэн мускытэз 18-20 процент луэ ке, зорем бере бадӟымгес. Зорем бере чабей убирать каримы, туж кот вал, даже до 30-озь влажностез луиз. Вот ми сое кык пол пришлось куасьтыны. Первой КЗС-ын пропустили, куасьтӥм, сортировать карим, сэре вторично ещё куасьтӥм на ми сое. Одӥг проходын со котэз уг усьы. КЗС уен-нуналэн ужа, ньыль воргоронъёс быдэн кыкен вошъяськыса тыршо. Витетӥ арзэ ю-тысез чагыр эстӥськонэн куасьто, кидыслы кисьтоноезлы 80-90 градус кулэ, нош фуражлы мынӥсьсэ кык поллы пӧсьгес температураен возё. Умой аръёсын ӵошатоно ке, туэ бусы ужын могӟетъёс вань, но возёсын ужан гур шулдыр кылӥське. Уж умой радъямын, котькин ас удыссэ ӟеч тодэ. Нош куазь туэ гуртъёсты иса гинэ кадь, ужаны вис сётэ. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Доступная среда» программа кулэезъя уг быдэсъяськы. Сыӵе йылпумъянъёс лэсьтӥзы огъя Россия фронтлэн ёзчиосыз нимысьтыз рейдэ потамзы бере. Сӧсыръёслы кылдытэм луонлыкъёслэсь ӟечлыксэс эскеризы Милюша Талипова вылын. Шугъяськонъёс кутскизы ни подъездысь потыку ик. Тубатъёс вылын пандус пуктэмын ке но, сӧсыръёс асьсэос тубыны, васькыны уг быгато. Угось туж меӵ, нош кутӥськонэз ӧвӧл. Соин ик нуналаз ӧжытсэ куинь пол кинлы ке юрттэт курыса вазиськоно луэ. Сюрес вылын но трос гинэ могӟетъёс шедё: бордюръёс, пилиськем асфальт но мукет. Шекъёс шараяськизы дугдылонниын но. Остановкалэн ӝуждалаез кар транспортлэн тубатъёсызлы уг тупа. Мер объектъёсы пырон ласянь но шугъяськонъёс кылдо. Зорлэсь утиськон интыез ӧвӧл, пандус куронъёслы уг тупа. Удмурт арняе огъя Россия калык фронтлэн штабаз та ужпумлы сӥзем котырес ӝӧк сьӧрын кенешон ортчоз. Ижкарын Гогольлэсь бульварзэ азинтонъя мерлыко кенеш кылдытэмын луоз. Сыӵе ӵектонзэс веразы общественникъёс мэрен Юрий Тюринэн пумиськылыкузы. Кивалтӥсь ӵектонлы дурбасьтэмзэ вераз. Кар администрация выль кылдытэм кенеше уз пыриськы, солэсь ёзчиоссэ быръёзы карын улӥсьёс. Тодады вайтомы, бульварын лэсьтӥськон, чылкытатон ужъёс азьланьтӥсько на. Ижкарысь Арбатын, кызьы нимало сое татын улӥсьёс, тупатъян ужъёс кутскизы пӧсьтолэзе. Нырысь вуж писпуосты коразы, выльёссэ мерттыны инты дасязы. Туннэ ужъёс азьланьтӥсько. Соосты толэзь пумозь йылпумъяны кулэ. Карын улӥсьёс бульварез зэмос шутэтскон интылы пӧрмытыны чаклало. Пукон интыосын, фонтанъёсын. Шаерамы «Живи лес» нимо огъя Россия акци мынэ. Со улсын толэзь ӵоже нюлэсъёсысь жуг-жагез утялтыны, выль писпуос мерттыны, кидыс бичаны, калык пӧлын валэктон уж нуыны чакламын. «Живи лес» ужрад Россиын куатетӥ арзэ радъяське ни. Туэ со инкуазез утёнлы сӥзем ар улсын ортче. Соин валче акцие уката но трос калыкез кыскыны чакламын. Шаерамы писпу мерттыны интыос дасямын ини. Кӧня ке нунал ортчыса, отчы писпу мерттыны кутскозы. Можга лесничествоын туэ, огъя вераса, 200 гектар выль нюлэс мерттозы. Ужъёслэн ог люкетсы Россия акци улсын ортчытӥськоз. 10 гектар именно со акция, ми планируем мерттыны со акция дыръя. Отчы туртӥськом привлечь, ну, общественной организациосты, мукет организациосты, кинлэн потэ мерттэмез. Ну, может, школьникъёсты, вот, паркын ми мерттӥм уже нюлэс. Тоже не нюлэс, отчы писпуос мерттӥм. Озьы ик со акциен милям школьникъёсын беседаос, лекциос проводятся. Михаил Петровлэн «Вуж Мултан» романэз табере венгер кылын но потӥз. Берыктӥз сое мадьяр кылчи Иван Хорват. Тиражез книгалэн бадӟым ӧвӧл, 400 пала. Берыктэм уж вуиз Удмуртие но, соин туннэ тодматӥз ачиз берыктӥсь. Удмурт кун университетлэн лыдӟиськон юртаз Иван Хорват ужез сярысь вераз, студентъёслэн, кылчиослэн но журналистъёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётъяз. «Вуж Мултанэз» мадьяр кылэ Иван Хорват ӟучысь берыктӥз. Но аслаз ик верамезъя, удмурт тодосчиослы юрттэт курыса вазиськытэк ӧй луы. Телефон яке интернет пыр ӵемысь кенешоно-вераськоно луылӥз. Произведениез, геройёсызлэсь мылкыдъёссэс, вераськон манерзэс но сямъёссэс мур валатэк, берыктон борды басьтӥськыны уг яра. Когда я начал читать, начал знакомиться с самим романом и с писателем, конечно, всё больше и больше меня привлекали. Даже иногда тяжело было на душе вот читать вот такие трагические элементы, трагические события. Так что книга, роман мне очень понравился. Очень много работал, трудился над переводом, и, наконец, в июле вышла эта книга, чему я бесконечно рад. Удмурт кылын «Вуж Мултан» 1954-тӥ арын печатламын вал. Со дырысен роман сизьым кылъёсы берыктэмын ни. Со чуваш, украин, бигер, француз, ӟуч но эстон. Мукет калыкъёслэн тодосчиоссы вылӥ дунъяло Петровлэсь кылзэ но романын возьматэм история учырез. Со туннэ нуналлы но ичи калыкъёс понна кышкемыт адӟон. Мон уг паймиськы, куке мукет калыкъёс со темая произведениосты ас кылазы берыкто шуыса. Мон тодӥсько на Германиысь одӥг учёнойез, кудӥз со Мултан ужен выре, со публикациосты, журналистикаез изучать каре, эскере. Мон малпасько, со берыктозы на, берыктӥзы на, но берыктозы на трос пол со романэз, малы ке шуоно со вечной тема. Малы ке шуоно со роман утё покчи калыкъёслэсь правозэс. Мадьяр кылын роман ог 400 экземплярен поттэмын, дасо палаез вуиз Удмуртие. Йӧскалык лыдӟиськоннилы, Удмурт кун университетлы но мукет ужъюртъёсы. Огез книга одно ик кузьмамын луоз Кизнер ёросысь Короленко черкогуртлы, азьвыл сямен Вуж Мултан. Михаил Петров «Вуж Мултан» романзэ гожтӥз ӵапак та гуртын ортчем секыт ужпумъёс сярысь. Александр Бикузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.